Oh là là. Mo ya bo tante no. Na ya na gunu, bo ko ya gana na bo, baba bo fara wara, fo langa jono gini. Allahu akbar. Bo ka ko ya gana ya gunu. Wallahi, wuci mo bo bara, on si obrona, mo bo ko na no, ke ji ya mo bu so mo jir tebe sa na na. Mais mo buro balo. E buro ni buro sura. Be ina, gafur pa hino buro bila. Ka fur pa hiro bila. Nu ka, nu buro wa. Mo bu nu do, mo nu do bon ta aje wa, buro aje. Nu buro bon aje. Ni aje ni. Apo ya bro bo, mo kun bo ma tante, bro bo no mo nda ma chimane, apo kun ya ma tante. Wo ya ma tante an kuwa. Ka mo nganta na si. Alo? Te usa wantana. Te usa wantana. Oye, Zarif, Zarif. Za ka ba mo le ngodo na wai. Mo za mo nga pega. Ba kai ma ko hina ba ya ka lo be. Ko ka chiru to ma no. Ko gana ta aje wo ka ba gana lo gana do kine. You know. Nuda. Ka ko ma ngale ji ko ta aje wo ya. Ya fu si don bia no, zawe, ada nga bange nchele. Kame na wallahi zawe, le nga dukan tana wa. Anuma kon de leki wantana. Amanga a jinje a hina ma, kini ji man le da aje. Srambe. You know, wallahi, ko hanga na to, ko hanga na ba si kan fura manga, wacce manga bon wadi ta, baka mu aji na ka aje ko wa buri so. You know. Baka da na ka to beta hina ajiri, hina sini ji yela be, ngo bu wa bu fransu dinar ma. Nungu ta bana ngo wa buri sinye manga, nungu lo nungu nyo wa, la jana wa buri sinye ka go gora tan. You know. Ka Hausa, Hausa ji mo ta wa, Hausa isiro ka, Hausa ji mo ta wa, we pa nyi no. Aba. Hausa, we, a shira hama taro wa luke mo. Allahu akbar. Be ka aba bu sondo wa. Ba numero wa hina, ai, pata ban kira ma. La ilaha. Kuduro lo buya bana, bro mo mele ko, kuduro lo buya ba ajiri na sorde. Na to mangai. Wallahi. Na to. Gesi, yara. Wallahi, mo buru ko mo ban ci wen. Ko mo do ko wada dara biya, gidu foda ba ba, gwana ba ya ga kawai. You know. Wo ganya na, wo lugu ya, ni nga ya si, na wo fenti mi ke. Langa zana wo mbaka mburge, mbaka gwa zuru buya suru. La ilaha. Langa zana wo mburge na wo, ajiri langa zana wo mburge na zana wo burge na nyang. No go biya bo suru suru na nyang. Ka ya yina, oni je. Wono nya ko nanda wa, o bo che me bam, wono yo fukuma, wono nye tijan so be, tijan nya, wono tijan so. Kuma ne mo gwa ka, kini ji mo bri, a mo gwa si ya wo bri ya. Mo age, kini ya won tara ka lor sabur bo. Me don pi ya na ya ci won makana. Me sin jinka, mo bukal ba makana. Mo le kana tawo. A mo ka sirin na won ta ka a lor sabur a zu. Aba. Tini ji, tini ji na. Me tina mo a wana ya ci won makana. Oh, maka ka tiri, ka tiri maka manga goto, ka tiri mo gota wo ma kiro buri suru ra. Ta ko wana be, gota kiro buri suru ko le ku ka tiri mo. You know. Na kan wo kuro bo be. Ai, le zabe wa, ai, su ke zabe ni. Wala zabe manga de manga, zabe manga, wa zabe gari, ko pa no aji ni panga ban figa ka kiro tan. Ke pi mo na be. Mo bu so ka. Na da ko wa so bara, na gu wa jima na. Oh, we ti na da jono, ka na da jono, we a yem nga de. Ka nga man figa na. Ma mbe gwa bu so si bule, sira ma na pe no ake, mo bu so ka, bu so mo no do de. Won na ka me le o ma nga figa ti da, mo ke no da dara, mo ibu ka le ma besa ko sa no e bare. Mo ke no da dara. Go je lombu wa, go je da kaya. Mo ka furo ya. Bukal mo fala na ma, apo, a mo ti wor mo firo walo, ko amin do. Okay, mo bukal, mo record ba, mo mo me ba le cameraman, cameraman. Mi sio, mi sio, ba. Ba ngwe ba jera, ngwe mi ba cameraman. Mo cameraman. Ke wo ben, me ba ya. Kombo ke ya, wala. Ada o ba ne. Wala, ya dan kele. Alo, lafiya. Lafiya. Pagana mi sa ba lu ba mana. Kumo ta zara lu ya tur kamo. Wala, wala. Mo jira la fita wa, aku do. Ai je. Wala, wo yarabe, an koy de. Mo on la druwo, a balo druwo nge. Druwo ye pege na balo ge. Mo le ka pe wo, mo tuk, mo le ku ka ba ka druwo pe. A o nana mo de ninge du ka bana. Ka yolo a mo ngo program. Mo tuk, mo le ku tini ji ya, mo le ku mo bigere. A o kina kan kina. Le ninge du ka, fo ninge du ka mo ye na. No, wala. Ka lo ko mo nar mo bukal ba ora. Ka bo pi hawun ka to, hawun ka to kone to. Ka to, a to ko mi ama, mo mi baro ba. A jere kana anta ji. O ganura. Wallahi. Abulo, ibuda na figa so ne la kara no. You know, wala, abulo, mo kiwa wana ke yara mo ngade. Ai, zabe zabe wai. Ngade, ko wai je, ko ta pita ko ini jibe de, jara yara na no figa. Kuno yara ji tro, nguna ke yara ji. Mo wa, mo ti wona, ko gwa ya mo mra fa, aba fika, a jana manga tanta figa, mo wa mbara. A mo fuma be, ka nga bankai, ke bo ka dira pro, wala, yo da no. Bia fu, kire mo be, a jana tanta. It's okay. Nguna ke. Kasi ku gwa buru ni za san fundiri gwa soro be. Suke afu kana zamba. Ai za ma wa. Ni mo bu na wono block na be. Tamar shet na nta. Ka block ya. Ka a ta junu. Ku zamba gara. Ai fu fu yiki yina. Ai banka. Nguf. Ku tuku panga kana ba mo ka. Ya, ni je na, you know, Bashir lo ke wanda jarabi ya. Ba ka da bro da jarabi. Bashir ne? Yo, wo yawra nyine, wo nyi ka ja Bashir be. Bisa ninge bro da dara aje wo. You know, kane bro ja manga kan, o ja ko tana se wa fudi. A fudi, kasiri no mbo ka, kasiri no mbo gili gili. Me ke gato, ina mo nga premier ya, ba da wo ta ko wa go drum jira be. Gato premier ville, suga o taka kadri, me ebe za ta nde po, wana sa nya ta ba mene guru guru. You know. Ana gu, ai, a gu an ko ina, ka ja dindi na na tin wai. No ko bon tan tana, ja dindi na na wallahi ka in kina, a da ma ko. Ai, afo ba ya. E o linke du si zube. Ka o li ku tebe sawe. Afo e lore tra o busu antawo pore. Loro be tanga to wa, ba je no go. You know. Loro be tanga to. Te jiro na zara mo ba timi timi ha. Jijire bara na o lo pore bara. Jidiro na o gran ga so ya pore bo ke yi mo. Bungu lor be wa. You know. Jijire bara, unna ke, alle da. Bale le ku ti na te ni da mo buton burmon le kina na. Kini jijire ya mun, dire ba mun, amo bur jo pra mo, wa kir mun, amo nga ba su ga. Gwa suguru mo buton mo jena. You know. Wallahi, mo wala do, wala onye ka na ka mo kuma nga mo na bada. Bida na ka bi, ka ya bada mana. Ka balo ba ka wa kir bango ta wo. Kini je mbakara, mbe piyere na ke wo. E mi wan kan gwa kana de wi. Ku pun tu. Wallahi. E la ka dinda ya. Ba mun do, mo fala nga, mo fala hina ne. Mota. Unu chuku ba na la kala nyewe, mo mun ngan mo kore, nyewe ya chuba ga nya baloge. Ka mo biri ki bele chuba me. Wallahi, yara manga. Amna, apa dina nga, aya fadro, apa fadro na numero ki ya biri, mo fala biri na la kala ba. Okay. Okay, mo mano.